Masa phitbel na, Ephet a lian 4, a no 11 le 12 na, sim masa tawng maw. Ephet a lian 4, a no 11 le 12 na. Eima te le sim tek leang tawng maw. I mu tek ziam? Ephet. Sizang Lai Siangtho bu lian pen ah, laimai 270 na hi. Le, sim tek tawng maw. Mihing te tung ah letsong hong pia sia Ama hi hi; pawlkhat te sawltak nasep, pawlkhat sia kamsang nasep, a dang te thupha puak nasep, pawlpi keam le laihil sia nasep pia hi. 12 na sia thupi. Christ pumpi a kisat to natu in, Tapidaw nasepna ah sep natu in, Ama in hibang in Pathian mihing te theampo puakhol natu in vawt hi. Ina, hi sia sung sia Lai Siangtho sung ah, and then equipping the saints, ina, thu-um mi te bangbang a pattah tu. Thu-um mi te theampo, Pathian na seam pha hi thei tu bangbang pattah tu ziam ci thu hi. Ina Bible study, tu zingsang sia i vekpi i munmun pai na, i kihel tek tu maw, kikum tek tu thu hi, thu sia sung ah a tam lo sia, number 1 na, i ngaisun masa tu. Datpung khat kong ensak tu hi. Tua ciang a, kong ngaisun tek tu maw. Khat na sia, kua ka hi ziam ci, nangma le nangma na ki heak kul, kisam. Kua ka hi ziam ci, na ki heak ci na tu hi na. Hi sia pung sia en le te, bang na mu ziam? Tawmvei hun la pak tawng maw. Hi sia pung na et te bang pung na mu peuma. Na mu pung sia son, son thei ma, son masa po, a tel, mu thei masa po na son. Bang hi ziam, a kua mu te, nung sang pan zong, a he sa na om tha le tawmvei na ngak na. A dang teng na ensak lai tawng maw. Bang pung peuma na mu ziam? Bang pung peuma na mu ziam? Ama le ama man sung ki en. Chinthe. Man sung ki en maw. A ki en ci ciang a man sung bang mu maw? Ama le ama ki en. Kim mê. Tua bangma mu. Bang mu ziam, tua pung sia? Man sung, en taw kibang. Nung tong. Wap nu, bang mu ziam? Bang tatak i mu ziam? Man sung ki en maw, bang pung tatak mu? Man sung ki en maw. Bang dan? Tu, masa phitbel sia kua ka hi ziam ci, eima le eima ki mu thei tu maw, eima le eima ki tel thei natu. I ki tel thei natu ah, hia pung sia taw kipan tu maw. Bang mu, bang mu ni? Mihing ni mu. Le, Khai Long nu e, bang mu? Ama le ama ki en. Khuôn sân nâm lai, Kim Sen pa sân nâm ziam? Ama le ama ki en. Pa yong, en ma kai lai, bang mu ziam? Kai dong pa yong, bang mu, bang pung mu? A ki en ci sia bangbang dan? A pung sia a mu dan, pung mu dan. Man sung ki en ziam maw, bangbang tatak ziam? Pung bai nu bang na mu ziam, pung sung? A kua na a phi man san te. Bang i mu? Ina, i son teng sia nai huai siat na. Nai huai siat. Ina, a mai ki maitua i vek maw. A ki maitua. Ina, na mu tek ziam? A ki maitua. Man sung ki en zong, man tek ta te maw. Ta siat na. Mihing ni ci zong man tek. Mai ki tua, ina. Na kha ko, i et ciang. Na kha ko et ciang a, i et masa su dong le, i tel to ciang su dong maw. Tua sia kibang ngawl maw. Ina, a ni na kong dong tu sia bang ziam ci le, ki ko pao tong sa ka long. Study vawt tong maw. A min man man law ziam maw? A man min man law ziam maw? A min man. Kua teng a min man. Khat. A man min. Ngaisun ding ding ko. Tu sung teng ko lai sia ni hita maw. A man min man law maw, a min man man law maw? A man min man law. Bok nu na a min man man law ci maw. A sa nong lai tu. Tua le a min man hi le bangbang hi tu. Bok nu nang nang hi tel dan. Mi khat an ta te em te te sia tu to ke. A man min sia. Bang mu dan. A lam te a man min te bang mu dan. Bang mu dan ni sau. Ha? A hibang. Tua te ni en pa tong, ha? En pa hi le. A min man i ci sia, eima sang pa man hi. Ahihang a phit man sia, man te man ma phit maw. Ahihang a man min ci sia, a phit man bang a muna maw. A hibang muna ci sia, a phit man. Hi na, nambat khatna, i tel thei natu, eima le eima i ki mu thei natu ci sia. Eima kua ziam ci sia, keima kua ka hi ziam. Tu laitak bang i buai mama, nung zani khat ziam maw, nung a ni a Supreme Court te a pass bang ziam ci le. Bang ziam, nu le nu teang thei na, pa le pa teang thei na tawng hia te maw. Tua a ei Christian te in, thu um mi te in, i mu dan. A phit man khat tung ah hi tu ziam, hi bale eima muna bek taw kal suan tu ziam maw? Eima muna, eima le eima i ci ngaisutna taw siam tu ziam? Ci, nambat khat ah i ngaisut ci na tu hi. Tawm khat brainstorm ci tong maw, ngaisutna. Tua sia a ki khat. Ziau te, no matong ah te, pan khin zo tu ke. Hi na, hong khin zo tu hi na, nambat khatna sia, bang ziam ci le, i tu yo su, i he le, thi sia a phoi. Bang thi nam ci he te? He maw? Ok. He te ci tong e. Tua le, bang vawt tu ziam ci le. Thi A ci maw. A ci teng. Sia a zasang. Kim gung tok ding tong e. A, tua pi sai. A teng maw. A pi pa ma la, A piang maw. A piang. A teng bek piang. A, tu yu su teng, kim in ta kim tong na tong tua ci tong, bang za teng be mai. A hi bale a nung ah to phe lai no. A lang om lai ziam? Tu yu su A. A maw. A masang te. A masang te. A phoi lai ziam te zo e. A le A ci lai ziam? Ci nawn bale B, tu yu su B teng ci sia, khai long pa khong to tu. Tu yu su B teng. Tu yu su B teng. Tu yu su B teng maw. Tawm B. Tu yu su B teng maw. A le. No teng ba maw. B maw. B sia sang ci. A le. B ko teng om lai. A le, B tam le tawm e ha. Tua le, tu yu su AB teng, AB teng ci sia pa nung, sia lian nung, tan ci tong tui tam e. AB teng. AB, yeah. ဒုတိယတန်း maw. ဒုတိယတန်း. ဒုတိယတန်း. AB. AB. A le AB khat ni, dong de nga do sali. Phim sen nung dong ni? AB maw? AB. A le, ya, khat om lai. Bok pa dong maw. Tua le, O. O teng, O. O sia mai in sia pai tong ci sia maw. Son pu le ma no O pu li maw? O teng sia mai in. O teng sia mai in. O le. O teng mai ah. Kim Kim pa, no bang te na ni? Kim Kim pa, nang A ni? A. O. Tua le, Hung Bawi pa bang သွေးအုပ်စု ni? AB. AB. Tua ciang, Hung Bawi nu kung ah to ngak ko tong vai. A hi zong. E ngawl, mai ah sau le. Hung Bawi nu mai ah, kung to thei bo tong te. O le. Tua le mai teng siat thong hi ha. Mai teng siat thong hi. Hi na tu, AB te အားသာချက် taw အားနည်းချက် taw, B te အားသာချက်, အားနည်းချက် maw. Ciang AB te အားသာချက်, အားနည်းချက်, O te အားသာချက်, အားနည်းချက် maw. En tu hi maw. A dong siat en tong hi. Hi sia nam tatuam ta in tong maw. Tua ma A sia A minus, A plus ci a le maw. Hi na A te sia lam pui ciam ki ci. Le noma အားသာချက် maw. Noma အားသာချက်, hi na lam pui ciam ki ci. A minus noma na အားနည်းချက် zong hi. Te noma na pian sia bang ziam ci le, na sia hang ciang no, Ciang hang ciang nawm lel tu. Hi na man na sau zo, man na sau bo zo maw. Noma le noma hi na te, na siam nawm lel lel. To ngawl mun zo, ngawl siam. Siam no, siam ne, mun no. Na siam hang ciang tu tawh maw. Te sia thei ve sia, i အားသာချက် sia i အားနည်းချက် zong ci. I အားသာချက် sia အားနည်းချက် zong ci maw. Hi na ama i အားသာချက်, lam pui ciam, ciang lam pui bek ma op ci, lam pui mun bek ma ki op ci bang dan ne. Tua bang ci i အားနည်းချက် khat sia, ahihang lam pui ciam nam hi ci na, tui sia mun ah ciam le te thi zo, thin nawm ci tong maw. Ciang B plus le B minus te en tong. B plus te sia bang ci tu ziam? B သွေးအုပ်စု B te maw. Noma i အားသာချက် zong te, အားနည်းချက် zong te maw. Te sia khat po sia bang i kip bel kip thei, ahihang thin kiam thei ci. Kip bel ngawl, kip hang ci ngawl thei, ahihang thin kiam thei hi ci. I pha tu bang pha ngawl thei maw. Tua sia i အားသာချက် hi hang, အားနည်းချက် zong thei, hi sia ama ma hi thei tu maw. Tua ciang B minus te sia ngaisun ci. Ngaisun maw. Na sia ngaisun. Na ngaisun maw, hi pa tang tu. Nang ma ci sa bek ma, tan no mi sa bek, ki tan no maw. Nang ki ngai sia, noma noma ma, noma. Ma, no sa, noma, no sa. Noma ci sa lian maw, ci sa lian, you know, selfish lian maw. Ci sa lian. Tua le O te en ta ve. O sia, mai beal tu teng maw. Mai beal tu teng. O te sia midang hu ci. Midang hu tu nget a piang hi ci. A piang hi ci, midang hu tu sia thin sung ah. A nei a nei ngawl sung pan pia ngam te po, no? A nei ngawl sung pan pia ngam te po ni hi. Hi na, O te sia hu tu, pia tu, mi khat po panpui tu sia ma, a thin sung ah. A thin sung ah mi ciang a, te sia a dang dong khual ngaisun no, lo sia na hu tu, di zo ma. Te sia အားသာချက်. အားနည်းချက် le sia mu na taw hi ci. Tam khol a mu. Tam khol a mu. Amate mu teng lian. Mu teng lian. A phit piat lian to. Tua son hi ci. Ha? Tu suan. Hi na, hong teng tua hong mi? Hong teng tua te mai kung pai ma. Hi na ko Bible sa li pan dong na bang, သွေးအုပ်စု tu khen, သွေးအုပ်စု tu khen na. A သွေးအုပ်စု na hi le za zo maw. A သွေးအုပ်စု na hi le, A te hi le za zo. A te hi le hi na to na. Tua ciang, B te hi le Bawi nu kung to te la. B na hi le, Hung Bawi pa bai tam la ciang. Tua ciang AB hi le, Hung Bawi pa kung to ma. Khai mu bo ma. Tua ciang khat lai khat thang AB zong. O le. Tua le, ko sa son tu ma, hi teng lian na lai en ki na. Sia sung ah, tu AB te lian son te ve, in ta, O te sia bang ziam ci le, amate အားသာချက် sia mi hu nuam. Anai small sung pan zong piang, maw. Anai atang zong piang te maw. Tua ciang a, a thiam na sia, mu na. Tu suan ci kanai, ki bi pan. Tu suan, tu suan, maw. I na tua sia sia, i ci sung ah, i pian dan, maw. Tua ciang, e bi te, in tong, e bi te, maw. E bi te, i a ta chet le sia. Ama a pua sang, a son le a sung sang a om sia tu tuam te maw. Ma na sau zaw maw. Tel tu haksa hi ci ve. Tel tu haksa ci. Noma noma na. Hi na ki sau zaw maw. Na ci te, hi dong na ma sau te na. Hi na sau zaw maw. Na ngaisun na. Tel haksa, tel ma hi, tel haksa. Ama pua sang nui, ahihang a sung sang nui tu tuam ta. Nui te hi sa pian kai wa. Tua a sung sang ah, nui, ahihang a zong, a pua sang, tua te maw. Phosel te ci dong e. Phosel te maw. Phosel te. Nui ta zuak suang siam ci dong maw. Ta zuak suang siam te ci dong e. Tua ciang a, amate thiam na, a hi tu bang, ahihang amate sia bangbang ziam ci le, te ci le, pil bang. Ciang a, hia na zong, tep te na, hoi ci ha, a tuak, hoi ciangtan te. Ciangtan te. Tu zingsang piang, ciang le ciangtan te. Tu zingsang ciang, tua piang te le ciang te le, sang te le, ki lau maw. Tua bang ta, nangma sia bang maw, ama tua sia, he ngawl lawng ma nai, ama tui u so he ngawl khat zong thai. He chet maw, he chet, ama a ta chet, a ne chet sia maw, a ta chet, a ne chet, i ci tua ki sai maw, i ci sai tua ki sai. I pian dan, i pian dan, na kiao na long kiao te, a ngat su, te ngat su ngat tu. Tua sia ama i pian maw, tua ciang mi hu nong te hu tu. Tua ciang a sung sang ki tel, ma mia maw bok a te, hong ki tel, amate pian i tong. Tua ciang a, a lampui nuam a ngat te zong maw, lampui nuam a ngat te zong, tua sia a kia maw. Tua na ama i pianpui ci sia sia. Ama khat na, eima le maw, i ki mu thei tu maw, khat le khat ki mu thei tu maw. Tua ciang tua sung ah, tua sia sia, nupa khawng ci dong e, nupa ki teang tu khawng bang ki lai ci. Ong le i lu bang ki teang le sia. Tua ki ci le blang maw hi ci. Na ngaisut khawng tu maw. Thang nupa sa ni ngawl lai, ci ni ngawl lai, ni ngaisut tu maw. Tua sia sia ni na, tu lai tak. Nupa, e bi le, e bi le hong khawng na hong thei ni le. Zen na, na kiao ko lam ton tung tha le maw. Tua sia sia. Tua na ki ci te maw ma tha le. Tua sia bang ziam ci le, noma ci san na hong ni zen na. Tua sia na hia tu kisam maw. Hia tu kisam tu. Tua ciang, i mi le bang ki teang le ci le. Tua sung pan na, a dang maw ta kong piang kik ci le. Tua sia na, a be pi maw, 100 percent ci bang tu. Ki te, a hi thei maw, possible. Phit nai ci ci le, ci le maw, a piang thei tu, tua sia son na maw. Pei na tua sia sia, i a ne chet, a ta chet sia sia, i ki mu tua sia sia, pawlpi sung mang tu pi e, pawlpi sung ciang, nasep na khatpo ah, i hia tu kisam. Lampui i ki teal ciang dong, a kua na bangbang hi te, a kua na bangbang hi te, ci sia, i ki mu thei maw. Tua sia sia, thupi pil ma, i ci ah, hong pai tan, i pianpui thong hiel tan, i pianpui thong hiel tan, na u boi hong piang ma tan tu maw, i na tua bang pe sia sia, na sia, i ki sep tu dan, i ki te a kong te maw, i ki sep tu dan, i hia po ka, i lu dan, tua sia sia, leitung bup ah, hong, tua ti na ki vawt ciang a hong piang khia tu. Tua sia sia. Tua sia sia, Lai Siangtho tu zong. Ki ci lian maw lai ziam maw, Lai Siangtho lian maw lai ziam a. Ci bu ya. Mi tiang bu ya tu. Ni hi na sin na ka. Ciang te na maw. Le tua sia bang mu thei na bu pe ziam ci le. Pawlpi. Pawlpi ta tong ci khat. Ni lek tong maw pawlpi ta bang ki zong. Eima i ci ni, eima i pian dan le pawlpi bang ki zong, ki zong na nei ziam maw. Tua sia sung ah pawlpi ci ciang a, a mu thei ngawl pawlpi ci maw. Tua sang ah mu thei pawlpi maw. Nam zong ci le maw. Mu thei ngawl pawlpi ci zong ci le. Mu thei i ci ciang a, mu thei ngawl i ci ciang a, ki mu thei ngawl ci le, leitung bup ah thu mihing teng bup ki son na. Tam mu son dong, ya sa ci dong ni. Tua ciang, a lang khat ci, mu thei pawlpi ci ciang, i bang na, ima pawlpi ci maw, ima pawlpi ci a son. Ima pawlpi ci a son ni na, ki mu thei, ki mu pawlpi ci bang, i pawlpi ci bang, ki mu thei ci a son. Tua ciang a, mu thei ngawl pawlpi sia, leitung bup ah maw. Tua mu thei pawlpi sia, kaikhop na ta pon ci bang sia hi. I na, tampi ta en su pa tong hi. A lang khat sia sia, mihing bang, a nungta maw. Tua sia sia, leitung bup sia son maw. Tua ciang a, ki mu thei pawlpi sia, ngup khen na ma sa om tu, ngup khen na ma ngawl lai om tu. A pil zong tu, pil ngawl zong tu. Tua ciang a zawng zong tu, a zong tu ci bang, a ki pan maw. Hoi zong tu, hoi ngawl zong tu ci bang zong tu, tua sia i son. Tua ciang, mu thei ngawl pawlpi sia, lampui zong ci bang maw. Leh pi a, Pathian thu mi sia. A hia mu thei pawlpi sia sia, elder ci dong, deacon ci dong, lam tu ci dong. I zui tu two ordinance ci khawng maw, tuiphum na, poai lawp pian na ci sia sia, mu thei pawlpi ni. A hia mu thei ngawl pawlpi, ten tu bang tu maw. Ci sia sia, mu ka thei tu, ten kaikhop na maw, mu thei ngawl sia. Tua mu thei sia, kaikhop na maw, tuiphum ci bang. A dang pawlpi thu sia, tua sia. Tong ci peuma son. Tua ciang, thing kung mu tu na. Tua ciang kung sia, pawlpi, mu thei ngawl pawlpi bang, mu thei pawlpi bang bang piang tu ziam ci sia, i mu thei pai tu maw. Leh pi leh ti si sien pian nong tong in. Leh nong khat ni mai sang. Tam dong tu nong lai tu sang ka leh tu maw. Tu sang ka tu, chon ya kong pai tu maw. Hi na, session khat na sia a man ni pai. Session ni na pai tu tong maw. Session ni na pai tu tong. Tu sia upna taw kisai. A tom mama in pai tu hi maw. Hi na, session ni na sia upna taw kisai. Upna i ci sia bang bang dan. Hi na, mu thei tu ziam ci le, upna i sia thing kung bang hi le maw. Thing kung bang hi na, i zong song yam tha yam maw, song tha yam, ci sia Lai Siangtho sung a, Hebru lian 11 maw, song tha tu dan maw song. Ni dang a, Lai Siangtho sung a, song tha sa te, amate man ta dan teng sia, Hebru lian 11 maw, 12, tua teng sia i sim tu tau tu maw, sim tu tau ziam. Yang te sia sa, tawm dok kikup nop sia pai tu tong. Tawm dok kikup nop sia, thin sung, i thin le tha. I thin sung le tha maw. Tu sia in ta ci bang ma, tu A te hi zong, group lai ki dem te ve tu, group lai ki dem bang ma ngaisun ziam maw, bang ma ngaisun te ziam. Group lai ki dem tu. Hi na, group A te na maw, A tu su, A te na, thin le tha, thin le tha taw kisai. Thin sia tha ziam maw, tha sia thin ziam ci, hi zong, thin sia bang hi ziam, tha sia bang hi ziam maw. Tu sia group te na ngaisun sa tong. Amate lampui, lampui sang, sia mi tan. Hong ngaisun sun hong sun mang pai tha tu, hong sun mang pai tha tu maw. Tua ciang, hong sun mang pai leo, i kuan yu ku. Tua ciang a, B te leo na, hong ta se ma hi zong hong ciu ngak tha tu maw. Hong ciu ngak tha tu, A B te sia, ki cian mian mawl mawl khawng hong om tha tu maw. Ki cian mian mawl mawl khawng hong om tha tu. Ciang hong te hi le sia, a dang ciang po hong hu nuam dal tha tu maw. Sia dong man di me, sia dong man di me hong ci tha. Hi zong, hi sung a, bang ngaisun masa dang po ke ziam ci le, tua le, thin i ci sia bang hi a, tha ci sia bang hi. Tha sia tuam ziam maw, thin sia tuam ziam? Thin sung i ci sia tuam ziam maw, tha sia tuam? Khai dong no bang son no mai lo. Thin i ci sia bang hi a, tha ci sia bang hi? Khai no zong. Son tu ki tuan no. Thin sia bang hi, tha sia bang hi? Noma na thin sung hong bang son pai lo. Ki nga. A dang te zong. B te zong no nga so pai lo te. Tha sia ki mu thei ngawl. Thin sia tuam, tha sia tuam. Tu dong ki son ngawl pai ziam, mu thei ngawl. Thin sia, tha sia tuam. Ok. A dang om lai ziam? B te sia. Thin sung a, bang ki tu to sia thin sung. Thin sung si tha, thin si to le maw, yang a mai a, hong maitui piang le maw, yang a son, son ma lai. Hong bai pan son no to. Te sia ama thin sung ki tel ngawl lai. Thin sung ki tel ngawl lai, hi maw? Hi na. Ya. Na be lam num ziam. Ki tel ngawl khat ma ki be lam num. Khai, ki be lam num ziam. Lu pe pai te ziam. Hi na. Tua le te na. Hu sa tong. Amate hu nam mi te ma. Nem ta, son, khong son, khong sia man nem dong. Man guai sai lo, man guai sai lo. Hi na, ki pi pa ci ciang man, thin pu ci ciang man ci ha. Teng phi ngawl lai i ci. Hong tha pe nam lei lam i, khai lei. Khai lei ban tha hong pe nam lei lam i. Thin sung le tha. Thin sung tha. Se, ten tha, pe no, tha, pe. Se, ten tha, pe no, tha. Kim kim pau son no maw dang ma le. Amate A te sia ki tu tho te nang le no. Son no? Son nop sia, tu zu su pan a, pala mi taw. Thaa sia cin ki ngon tu pum phat maw. Pum phat sia kikhen thei ka nai. Khen thei ka. La ciang evidence son maw lai me. Evidence na. A dang te son teng ngaisun. Pa zong son nop pa ung hi. Ngaisun ci ma. Thaa maw, thinsung maw. Thinsung. Khuangaisutna maw. Thai nasepna maw. Ci. Khuangaisun ci. Tua le ki ban na thaa, kimu thei ngawl, ci sia, son sat tong. Son sat va nga di tong. Thuak tu khat thuak maw. Ma thuak tu khat sia bangma ting la leo ci. Thuak tu khat sia bangma ting la leo, san sang leo tao hi. Bawt taw kimu thei ngawl. Tua le thinsung mai, kimu thei ngawl. Kitel thei. Zang kimu thei ngawl. Kitel thei ngawl, kimu thei ngawl. Thaa zong kitel thei tu. Kitel thei. I pai den le, den maw. Tua le, tua teng sia. Ki tu, kikop ki tu. Teng hi maw. I kikop ki tu, tung tong, na ci thei maw. Na ci thei hi den. Lian do na ci zong. Na mu thei u. De ne hi. De ne hi, de ne te, bang mu thei ziam ci le. I thuak. I thuak. I thuak ngaisun tong. Thuak maw, mi theampo thuak nei le. Thuak. Thuak nei. Wet pi na. Thuak kinei tek maw. Tua ciang wet pi na lungtang nei. Nei. Tua ciang wet pi na pumpi nei le. Nei. Tua le, i wet pi i nei sia teng hi. Tua sia hi le, na thinsung tua koi sia kidong. Wet pi i no. Na thuak, na ngaisun tong. Na khuangaisutna sia, na thuak ziam maw, na thinsung. I ba le na thaa, koi sia. Thuak. Na khuangaisun theina. Na khuangaisun theina sia, koisung tong ziam, na thuak ziam maw, na lungtang ziam maw, na pumpi ziam maw, na thinsung. Ning theampo le khan. Na maw le khan. Thuak ma. Thuak ma maw. Na thuak taw ngaisun ci tong hi. Na thuak taw ngaisun maw. Tua le A te thuak ma maw. Tua ciang AB te. O te bang bang na bu tu. Thaa ma le. Tu tung sia O te na A te thaa pe bo tong. AB te thaa pe tong. Tua le i thuak ngaisutna maw. I thuak ngaisutna i ci sia koisung pan pai ziam ci le, i thaa pan pai ci tong maw. I thaa no. I thinsung. Khuangaisun theina sia i thaa pan pai no. A hi, a hi tu. Tampi son nuam tong maw. Ci ni na sia, lungtang, lungtang ci ce na. I khansa na sia son nuam ci. Khansa ce no. Tu sia khansa thei ngawl lai ong sa maw lok tu le, wet pi khansa thei. I na kong zong khansa thei, sia dong na. Tua ciang na lungdamna, lungdam ngawlna maw. Khuangaina, sia te theampo sia khansa thei ki nai ve. Khansa thei te sia ciang na. Mi theampo khuangai thei, mi theampo lungdam thei, mi theampo thin-uk thei, mi theampo bang thei. Dam, a hi thei lai teng, ci tong, a hi thei dam teng dong, ci tong. Tua teng theampo koisung pan pai le hi. Na lung po pai, koi sung po pai. Tha pan ma. Tasia man pom ma pai, man pom ma pai hi na. I lung i na sia sia le khansachet le i vawt e, i ci teng, i ci teng le pai sa, i khansa ta, khansachet pai na sia sia, i thaa i nge, i ci suk i nge. I tel le taw pai ha. I ciang pumpi. Pi. Na lung tang pa, te bawi the maw. Ci ta. Ui za te bawi ngi khan lai. Khansa nge hi zong le, i tel pai maw. Okay, a ci nuam na bang ziam ci le. Tua khansachet, eima i pumpi na i tel ciang ma, i pumpi na. Tateng theampo ci, a kimu sa ci, pumpi tung ton kimu sa me. A hi, i na, tam naw ci, se na lung khansachet kici ha, paw te na se na lung, se na lung, lung mong ha, se na lung khansachet kici. Ani a ngom ciang khansa sa thei ha, khansa sa thei. Tasia sia koi sung pan, a sia ma taw ki sung hong tang hi be maw. Tasia i ci sia sia, Pathian thu ngaw te na sia, i cin sung ci sia maw. E zong, Pathian thu su dong pan bang ziam ci le tua sia i ci sia sia i thaa, i ngi nge be. E kha thaa sia na, thaa i sung sang pan na, lungdamna sia sia, i a khan, i pumpi, mang e khansachet, kizomna maw, tateng theampo na, khansachet. Tua le pumpi le tel sa maw, pumpi, pumpi sia sia mang, mang hi tu. Pumpi sia lai, taw zom mang sia, sia ka nai. Ha? Lei. Nama that lei maw. Nama ni mang. Thaa omna mun. A hi, thaa a tenna mun be mang kici be, thaa a omna mun be kici. E na pumpi sia sung pan thaa pusuak ciang a. Thaa pusuak ciang pumpi sia thi be. Sia ciang a khansachet long maw khuangaisutna long maw bang mang. A hi, a pumpi om thua. Na thua sia om ze mai be tu sia na lung zong le pumpi om le. A hi, na thaa pusuak ciang a. Nangma sung pan thaa a pusuak ciang a mang, mang tai mang ci le. Na pumpi sia bang mai na. Khua le ngaisun ciang ngawl bua. Khansa ciang bua, na sa sa dong, bangma ta, bangma khansa na om na. Hi na, tasia kom, i tel tasia bang, bang son nuam ziam ci le, i sung ah, thaa le cin sia, i bue ci khai hi na, tu nung zong sia, pa le nong i tong son tu. Tasia keima sia vun sa ma, lai bi be na naw. Tasia na, i thaa sia sia, i tel, kua hi zong i tel hi tu naw. Tu bang, vai theampo, na theampo sia sia thu tha, sia sia thupi tu tong e. Tu hi le, a zom ma pai tu tong maw. A zom pai tu le, e sia sia, lai dang tu sung ah, Korin masa lian 12, no 21 sung ah. Tua sia sung ah, pumpi le thaa kizop dan le, Pathian pawlpi kizop dan, ong se sat in tasia sia, eima i pumpi i tel dan maw, i pumpi i tel sia, i cin sung i khansachet sia, na theampo khansachet maw, hi na, tu, eima te san tat tong maw, san tat tong. Na bil len maw le, na bil len le, a na le. Len le na ngaw ci tong e, na ci tong maw. A kuai sen sia bang ziam ci le. Na thaa bang cia phai ziam ci kidong le. Bang be na zo. Eima nu ciam. Tasia za te tu bang lu pu tu ziam ci le. Na bat khat na sia na beng ci le. Na ci le. Tasia na beng ci le ciang na ci le. Na na sa na taw ci. Na na sa na taw ci. Tasia na thaa na taw ci ma phai. Na thaa taw ci phai hi ciang a. I thaa sia sia, i pumpi sung ah, mun a la sia maw. Pau khan naw, thaa sia sia no ciu ciu kong mun kong, king kong kha om thaa. E naw i pumpi bup. Ama mun la hi nge, mun la hi nge. Tasia sia, bang ma zom mun ziam ci le pawlpi zom naw. Hia pawlpi sung ah khut taw ong son te maw. Khut taw son te na. Khut taw ong son te ciang a. Bang ze in tateng taw kibang bang teng ze maw. Khansa na, i pumpi, i cen sari ta cia kipan i khuangaisutna theampo. Tateng taw kizom ciat ze. Nangma khuangaisutna theampo taw kizom ciat. Kizom ciat sia sia pawlpi tong son te cia. Pawlpi sia tabang ze. Tabang hi na, tateng sia sia sung ah, tan to sung ci na sia sia, nang khut men hi ciang, kisam na om bo, ong ci te na om hi ci, ha. Hi na, pawlpi zong sia sia, taw pumpi kibang hi na. Tasia na thaa, nangma pumpi sung ah om thaa sia kibang hi le. Tabai su pumpi sung ah, e sia om hi maw. Tabai su pumpi sung ah om nang le ki. Hi khansak tu dan, tua pai suak na, Ama sung ah cin nop na, ci sia, i nga thei na, hi zong, i nisim nuntak na, picin thei na, tua sia thiam po sia sia, pawlpi taw ki zom na sia ki bang dan, maw. I na, a zong ki bang, son nuam khi ci le. Khat, ngaisun pak tawng maw, ngaisun pak tawng. Sia sung ah, sia sung lian om ve. Hi zong, ngeina le uk na taw. Ngeina, uk na maw. Ngeina, uk na. Tua ciang a zui tu thu. Nam thum maw. Christian te in, tui phum te bang. Ki nga suk te hen maw. Ki nga suk te hen ci tawng. Ngeina, uk na, zui tu. Nam thum maw. Tua sia le, ngeina sia bang ziam? Uk na sia bang ziam? Zui tu sia bang teng, bang maw ki lamdang? Tua sia ngaisun pak tawng maw. Nang ngeina ci te in son sak tawng. Ngeina ci te bang hi tu? Ngeina ci te ulap ci tawng. Ngeina ci te ulap. Ngeina bang hi tu? Lim Sen pa son sak tawng. Ngeina bang hi tu? Ngeina an ci. An ne tui dawn ngeina. Ngeina, puansil nikten ci khawng maw. I hi ngei khat, hi kikik sia maw. I vawt ngei khat, vawt kikik sia. Nidang i sep ngei sia, zui kikik, vawt kikik sia ngeina ci na, ha. Tua sia sia, eima ngeina suak. Eima zia ci maw khawng hong suak to ni maw. Tua i zui bang i pawlpi sung hi zong, i biakinn sung hi zong, nidang bang a, pa teng sia sang to, numei teng sang to, ci khawng ni maw. Nidang te lai pawl, tua inn khawng, nu pa khawng ki to khawm ngawl le. Tua sia sia, i ngeina khat pai to, pai to te. Ngam hong khang to vei zel ciang a, ngam hong khang to vei zel ciang a, Yangon khawng sia tu, nidang zong tua bang hi lai maw, Yangon Siyin Tuiphum pawlpi zong, pa teng sang to, numei teng sang to, ci bang, te nung sang ciang, nu pa teng nung to khawm, ci bang, tua bang to maw khang to ta. Ngeina khat ciang biakinn sung pai ciang a, puan siang sia sil ci khawng. Tua te sia, ngeina lam khawng son, biakinn pai tu le zong ni, siang ni te bang sia, biakinn i pai sia, puan hoi bek ki sil, bek tua sia bek pai maw. Tua le, uk na tua bang uk ci tawng. Uk na taw. Ha? Khi ta chan pai ngeina. Ngeina ta sia, ki bang sia, zong te an te. Tua sia ki bang sia. Tua sia sia zui tu suak maw. Zui tu suak. Zui tu suak nai cing tu zo tawng ne. Ina, son nuam thu tam mama lai a, ina, a ki tel zong tawng. Son in, nai khat masak te pai tawng te maw. Ina, mama hun sau, no ma sau ziam. Ina, amasa bel sia eima le eima ki hia. A ni na sia sia, bang bang dan. Eima sia, bang bang dan ta ziam maw, sia sia ki tel tu, i thaw u na, sia tel tu, te pumpiak le, thaw piak zawk na pon piak le, tua pai suak zawk na, sia tel tu, sia na up na, tuiphum sai sia sia, kam na sia piak to nai, tua sia sung ah, tuiphum sai taw ci khawng, pi zom taw ci to maw, hi na, sia mai sa te ci pumpi taw. I zom le, nai ni nai thum nong pai to ve, pia maw va maw. Hi na, ki zom ki na, bang hun sia ni khat zong ki, tua ci to ni. Ki tel ngawl om le ki kum kik om le, kik ciang ki kum to kik ta maw. Tua le man na tu, ngetna khat nei ta maw.